ہاں، بلیت لوٹی۔ وای۔ اے میں ملک چوشیں، نہیں؟ تیس سائیدان گاراں، اللہ میارا۔ اللہ، ڈبدن تو دکران میں گپتگا۔ پاترول یک ماشین نوکے، کہ مارے دا چست کا بہ غار دا۔ ماشین نوکے؟ ہاں۔ ماشین تو بلائیں۔ اے ہمیں مرسیڈس بنز ءِ وڑے۔ 1000 تو داتی مرسیڈس بنز۔ ما لوٹیں برویں غارے دا شیخ۔ دے شیخ۔ دے شیخ، دا شیخ۔ دے شیخ۔ دے شیخ۔ پاترول کمر اندر، پاترول سر برزو نفر 40000 گن وار بودی نامر۔ اچھا، پاترول سے۔ بسم اللہ۔ چیا؟ اوئے۔ سالن میرے سالن بھی آئے۔ اچھا، اے ماشین والے کو۔ ہاں؟ او۔ اچھا، واش بورڈ دے بولے، ہاں؟ تو پایا تک روز میں بھی بہت عزت بھی کیا تھا، کیا ہے؟ بات ہی کپتان ہے۔ غار ونے۔ شیرا، شیرا واش ہے نا؟ مانا۔ آپ وارتا مردم کمو۔ خدا پر مرچی مارا زاجر دا، لیکن دوسری وشی داتی۔ اے، مزہ ہم دے چونے استاد؟ بالکل۔ تو چو ورزش کاری ئے؟ مزاق من ہے۔ قسم کین جا۔ اے۔ باہر کجا؟ اوئے۔ کجا بیت؟ تو نہیں جا رہا؟ نہیں، غار نہیں۔ یہ جا رہا پتا۔ اوئے۔ غار یہ نہیں نا۔ نہیں، ادا غار نہیں۔ اے نہیں۔ ادا ہچ نہیں۔ ہاں؟ بدیم تو چارے۔ بدیم تو چارے۔ بچکہ ماشین راستی غارا۔ ہاں، اے۔ اوئے، یہ انگر ہو گئے ہو؟ اچھا، غار انگر ہی نہیں۔ پانچ شش جاگہ ما رات کو تھا۔ انگر ہو گئے۔ کجا غار داشے؟ بس مان۔ ہاں؟ بس مان۔ دیگہ یہ تیمو ہچ کس نہیں۔ ہاں۔ ہاں؟ ہمیشی۔ ہاں؟ سرد۔ بسم اللہ۔ برام. شکر. بلیط شمایید؟ سلام علیکم. این غاری که اومدید، غار ده‌شیخ در استان کهگیلویه و بویراحمد، شهر یاسوج، پاتاوه، روستای ده‌شیخ نام داره. دلم از سیستان و بلوچستان وارد می‌شوند. ممنون۔ بچہ، چون مزنے۔ او بچا، تو عجیبی۔ بچا۔ دیگہ ہمشے۔ بچہ چو مزنی۔ ای کپچو، ای کپچو، سک مزنی، ہاں؟ سکا چچو میلیون سال طول کشتی اڑ بی۔ چوپان دانگان پہ درگی۔ باور کن۔ تو ما اس سوال چوپان بھر اتکا اول چک کرے۔ وہ مطلب ہم ازنی گانجے تے کشتی۔ تو سے۔ گوشی اشانی اڈ بیگ۔ اینچو گرار اڈ بی، اینچو 100 سال طول کشتی۔ 200۔ 2 سانت نو۔ 200 سال۔ 100 سال، 1 قرن۔ 2 قرن۔ 1 قرن۔ اینچو گرار اڈ بی، 1 قرن۔ تو فکر ایشی اینچو اڈ بیگ واستا۔ 1 قرن۔ 1 قرن ٹیم با کے اڈ بی۔ ای نا۔ ایشی چوش بکناں، خراب بکناں۔ دا غار مارا کو۔ تو فکر کن چچو میلیون سال یہ طول کشتا اڈ بی۔ تو کر رو؟ ہاں، نہیں، اسی رو گے نا۔ فلم ما چیز پیش نہ داری، مہ گندے۔ باقی بچکاں لوٹاں شمارا پیش بدار کہ چچو مثال برے ڈننا نا۔ یوٹیوب واسطہ۔ یوٹیوب میں چے حوصلے یا چارک۔ اس رو گا نا۔ ادا انگا یک راہی ہستی، آ راہ خروج نی کہ پدا انگا 200 متر رو لوٹی، ادا دگہ انگا راہی ہستی۔ اے غار 2 سال پیش یک شپانکی در گپتا۔ 12 سال پیش یک شپانکی در گپتا۔ پیسا چہ شپانک در گیجی مردم نزانت کہ ادا غارے ہا۔ و انچو کہ شما دیت سک مزنے و سک ڈولدارے۔ اے ما شمار گوشت ایدا تیسن اڈ بیگ واسطہ چنچو میلیون سال طول کشتا کہ اڈ بی بیا۔ اور فلم توکا پیشتر نہ بیگی شے شونکی۔ وش مزنی۔ ہاں۔ یک ترا زاجر دئیگی نا۔ ہاں، تی کو بیا۔ چماں باندی۔ ہاں۔ یہ اکثر بیاری غار توکا لامپا شپا تو کش۔ آتا لامپا کش ویل۔ شپا تو روچا بھی لامپا کش۔ لامپا کش۔ ہاں۔ نہیں، آپ رچی، آپ توکا ریزیں ڈوک مانے، پٹ پٹ آپ رچی گئے۔ ہاں۔ ہمیں ریزیں ڈوک ایدا کپاں لچاں۔ بس میں اشتو۔ ایشی پرونے؟ ہاں۔ ڈوک لچاں آپ رو جالا۔ یہ چفو چو ریزیں سن ڈوک بلچے دا کہ اڈ بی بیاں۔ بل شہر چو لامپ ماں پہ جتا، راہ وش کتا، گاڑی آرتگ۔ او، سکے وشی۔ دیگہ میں ملک نا بلوچستان بیتے۔ یا وہ تو رہتی نہیں۔ یک سے تہران انشاءاللہ۔ سبارگ ء جاہ داریں۔ چو یک تو تہران مسیر۔ مقصد تہرانے۔ ہاں۔ واجہ ما نی تقریباً نزدیک 800 کیلومتر، 800 نہ، ہمے 600 کیلومتر اتکگیں۔ 4 خردے 5 ساعت رایا ہیں۔ من استاد نسیم نے اے واجہ کار گندگا تھا۔ 4 ساعت ہیں واب ہیں۔ 4 خردے 5 ساعت ہیں واب ہیں۔ ہے نا استاد؟ بالکل، دوشی بھی واب بیتا، زنے واب نہیں آتا، دوشی۔ دوشی واب نہیں۔ مثلاً منا ماشین توکا واب نہیں، ہے تو ڈن نا۔ ماشین توکا 2 روز میں برو واب نے، بلے میں لوکیشن ءَ رساں بعد 2 روز واپساں پتا۔ بلے کرو واب سے تو دیش۔ اے بھی سب کا بچا ہوا۔ و بالاخرہ رستیں ما تہران۔ گوشی تئی موبائل بہ بی۔ ہاں۔ تاو موبائل گوشی مہ بے۔ واقعی استاد۔ گوشی نشہ انچو بکن کہ تاو نشہ بکنے نا، نہ کہ نشہ ترا بکن۔ خلاصہ سمجھ، یہ گوشیاں کو کم دوستی کم تر کن۔ اوکے۔ برو تکڑا جان شود، انرژی کے برابر بر سرا۔ یار، وہ تو ڈوبی آواں چو ٹگلی۔